Oui, quelles sont les lettres alphabétiques ? Pardon. Comment ? Ah, c'est pour l'assistance. Quelles sont les lettres alphabétiques, et combien de lettres et quelles sont les lettres alphabétiques qui peuvent empêcher l'oiseau de voler ? Sa yé, ou fè moun-lan sé PPM isi, donk. Pardon ? Ou fè moun-lan sé PPM. Wi ! Mé nou pa chwazi. Wi. Sans souffrance. Sans souffrance pour tout le monde, vous avez la réponse. Ni moun ki té ja ka bay répons-la. Sans souffrance pour tout le monde. Bay répons-la, lékip-la, ou konnèt. Non, pa di. Ou pa di ? Ou oubliyé, fo pati an mèm tan. Mé si ou bay répons-la. K. Il manque encore des lettres. C. Oui. L. Mettez les lettres dans l'ordre. L, K, C. L, K, C. Voilà les lettres alphabétiques qui peuvent empêcher l'oiseau de voler. L, K, C. Voilà. Avec ces trois lettres-là, l'oiseau ne peut pas voler. Ni on papa ki ka dérèspèkté fi a-y. Ki koulè a on papa ki ka dérèspèkté fi a-y ? Voilà, voilà les jeux. Ki koulè a on papa ki ka dérèspèkté fi a-y ? Ki koulè a on papa, ki koulè a on papa ki ka dérèspèkté fi a-y ? Aksèpté. Èksplikasyon. Avèk èksplikasyon. Èksplikasyon. Ki koulè, koulè vè. Wi, èspliké. Ében, vè, adan vè, ou ka twouvé vè, vyèj, vyèj. Non, mais expliquez le jeu parce que c'est l'explication. Lèsplikasyon-la pa bon. Répons-la bon, mé lèsplikasyon-la pa bon. Voilà. Sé byen vè. Sé byen vè, mé lèsplikasyon pa bon. Wi. Wi. Alò, kòm i ja bay lanmwatjé a répons-la, san soufrans, ki di. San soufrans, ében, koulè a on papa ki ka dérèspèkté fi a-y, sé on père vert. Donk, koulè-la, sé vè, mé sé on, sé on père vert. Père vert. Voilà. Hein ? A, sé on père vert. Voilà. Je n'ai pas dit vermine. Vous n'avez pas, vous n'avez pas dit vermine. Alò, tout an palan dè koulè, tout an palan dè koulè, adan ki koulè ki ni dé koulè ? Padon ? Tout an palan dè koulè, adan ki koulè ki ni dé koulè ? Misyé sipòtè-la, ki koulè ki ni dé koulè ? Non. Erreur, c'est pas mon jeu. Ba, mé zéwo la, fwa-lasa. Wi, la, zéwo la. Zéwo. Pa jen ka pran zéwo lékòl, mé la, nou ka ba on zéwo. Ki koulè ? Non, sé pa oranj, madanm. Adan ki koulè ki ni dé koulè ? Vyolé. Non, c'est pas mon jeu. Pas mon jeu. Sa ou di mwen la ? Non, i pa ladan. Adan ki koulè ki ni dé koulè ? San soufrans. Pour tout le monde ? Wi. Ében, adan koulè-la ki ni dé koulè, adan la, sé vert-de-gris. Ay ! Wi. Sé vert-de-gris. Aksèpté. Wi, aksèpté. An ka mandé lanmen. Aksèpté. Padavwa fi a Gran Chimen ka twouvé i té ka fè lékòl, ében, té vlé savé ki diférans i ni adan on enstititris ka koumansé fè lékòl é on timoun ka fèt. Fwa, ayayay, jé an kou. Ki diférans i ni adan on enstititris ka koumansé fè lékòl é on timoun ka fèt ? J'ai la réponse. Ayayay. Vous êtes en jeu. Vous êtes en jeu. Si vous avez fait partie de ce corps. Ayayay. Alò, nou kité kòman sé kò, kò. Yonn ka rantré adan kò, yonn ka sòti adan kò. Mé on tou adan. Enstititris-la ka rantré dans le corps enseignant é lòt-la ka sòti dans un corps en saignant. Vwala. A pa mwen ki di sa, sé Deschanel Landry an lékòl-la, é mwen aprann sa. Mwen twò enspiré. Wi. Wi, wi. Sé byen. Wi. É Deschanel ki té di pliryèl, pliryèl sé on mo sengilyé. Wi. I di pliryèl a pliryèl sé pliryo. Deschanel di pliryèl sé on mo sengilyé. I di pliryèl a pliryèl sé pliryo. A wi. Mwen, an lakadémi, fè fwa. Wi. Ou pa di pliryèl, non, pliryèl sé on mo sengilyé. Aksèpté. Wi. I di pliryèl a pliryèl sé pliryo. Pliryo. Jé an kou. Jé a lib pou lézòm. Sé on travay pou lèspri, sé on travay kont Alzheimer, wi. Ou pa vwè, alè, dépi nou arété fè jé a, tout moun ka vin Alzheimer, tout moun ka vin. Ay, ay. Nou pa ka fè sèvo-la travay. Dépi nou arété jé-la, tout moun ka vin Alzheimer, wi. Jé an kou. Ay, ay, ay. Je veux savoir, messieurs dames, vous qui avez quand même vécu depuis très longtemps, quel est le pain que le boulanger ne fabrique pas ? Quel est le pain que le boulanger ne fabrique pas ? Jé an kou. Ki pen boulanjé-la pa fabriké ? Pa fè. An di fabriké, boulanjé-la pa fè. Non. On boulanjé pé ni on ti lizin a parpaing dèyè do, i ka fè dé parpaing dèyè. An travay aka Sablon a Rélé. An té jenn ti boug, la pa té ni lékòl, nou té ka fè parpaing la. Ou pé ni on ti lizin, sé on ti biten kon lévyé, kon i ka fè dé parpaing pa dé parpaing. Ou pé ni ti lizin-la akaz a-w, ou ka fè dé parpaing pa dé parpaing. Donc, quel est le pain que le boulanger ne fabrique pas ? Et qui existe, hein ? Non, c'est pas mon jeu. On boulanjé pé ka fè friyapen, i ka fè friyapen, i fè friyapen. Mé pen-lasa, pon boulanjé dans le monde entier pé pa fè, pen-la ka ègzisté. Wi, pen-la ka ègzisté. Pon boulanjé pé pa fè. Non, c'est pas le pain quotidien, le boulanger peut le faire. Mais oui. Hein ? Non, c'est pas le sapin. Erreur. C'est pas bon. C'est pas fruit à pain. Mais non, c'est pas fruit à pain là, on pyé fruit à pain, monchè, il faut pas fruit à pain, hein. Pen-lasa, pon boulanjé dans le monde entier pé pa fè pen-lasa. Et le pain existe. Bon, il a pas démoulé ? Oui, bon. Parce que ça va bien. Le doudou pas prendre. Sans souffrance pour tout le monde. Sans souffrance. Sans souffrance pour tout le monde. Eh bien, le pain que le boulanger ne fabrique pas et qui existe, c'est le pain rassis. Le pain devient rassis. Le pain devient rassis. Déjà là. Wi, wi. Pardon ? Non. Un boulanger ne fabrique pas du pain rassis. Le pain était déjà là. Le pain devient rassis. Il n'y a pas de procédé pour fabriquer un pain rassis. Le pain devient rassis. Et qui existe. Dans le monde entier, le pain devient rassis, mais le boulanger ne peut pas fabriquer un pain rassis. Voilà le jeu. Voilà. Messieurs, dames, quelle est la différence ? Ka on manman poul blan pé fè é on manman poul nwè pé pa fè ? Nwè la, nwè, nwè la, nwè la, i ni on poul djenm la. Ka on manman poul blan pé fè, on manman poul nwè pé pa fè ? Mé tout poul sé poul. Pardon ? Tout poul sé poul. Tout poul sé poul. A koz la. Mé koté ou tchèk konsa, ba li, mé a pa le jeu. A pa le jeu. A pa le jeu. Ka on manman poul blan pé fè, on manman poul nwè pé pa fè ? É toulédé sé poul. É vwala lé dé, ou di modèl, misyé-la, wi. On manman poul blan pé fè on zé blan, on manman poul nwè pé pa fè on zé nwè. Manman poul nwè la, i oblijé fè yenki zé blan. É manman poul blan la, i pé fè zé blan. Ou konprann, non ? É manman poul nwè la pé pa fè on zé nwè. Mé gadé mwen. A pa di pa ay chèché two lwen, sé kè nou arété fè sèvo-la travay. Ou té ka di papa an mwen konsa avan. Ou a di papa an mwen, té ka palé, i ka di wè, misyé fèt an 25, nou an tèl lanné, i ka di i ni tèl laj, kalkil mantal. Mé alé mandé on moun fè on kalkil mantal ba'w. Mandé on moun fè on kalkil mantal ba'w, dòt ki gran moun. Pon moun pa fè sa ankò. Sa vlé di lèspri a'w pa ni balan. Sèvo-la pa ni balan ankò. Balan-la fréné. Kisa sa vlé di ? Lè ou pa ka an jé-la, ou pa fè sé jé-la. Dépi lèspri-la ka fréné, sé sa ki té ka antréné sé moun-la. Nou pa adan sé Ehpad-la fè sa, sé moun-la, sé gran moun-la fè nou. Yo fè nou rèpran balan, moun ki la, ki sizé la, ni enpé tan pa palé. Dépi yo tann jédimo-la, yo fè on balan. Sé sa jé-la. Vous avez la main, les conteurs. Alors, comme nous avons parlé de calcul mental, qui peut me dire : 1 et 1 font combien ? 11. Eh ouais, c'est bien mon jeu. Oui. Donc, tout sa gadé. Oui. Mais c'est bien le jeu. Oui. Bien réfléchi. Au top, là. Oui, oui, oui. Tout en parlant de calcul mental, qui peut me dire : 1 et 1 font combien ? 1 et 1 font 11. 1 plus 1 font 2. É sa sé matématik afrikèn, sa. Mé byen si. Ah, yo ka di'w la justesse des alignements. Yo ka di'w wi. Wi, wi, yo ka di'w, ah, sé matématik-la, sa. La table d'addition existe, mais la table des « et » pas existe. Voilà. 1 é 1 ka fè 11. Voilà. É tout an palan dè 11, on timoun fèt jòdi-la, ki laj a'y ? Konbyen jou i tini ? On timoun fèt jòdi-la. I fèt jòdi-la. J'ai entendu une réponse. Ében voilà, timoun-la ni dé jou. Timoun-la ni on jou pa la, on jou pa la. On timoun fèt jòdi-la, konbyen jou i tini ? I ni dé jou. On jou la, on jou la. Mé wi. I ni on jou la, on jou la. Toujou dapré Deschanel. Wi. An pé ba'w li ? Wi, bon, wi. Wi. Dapré Deschanel Landry, a pa li ki bèt, sé jan ki di, diférans i ni adan on lantèman é on maryaj. Way ! Dapré Deschanel. Ouh ! La nou antré a 2 zè, wè di. Alò, bon, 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 bon. Alò, on pozisyonman, lè moun-la ka maryé, mé yo èspliké mwen. Lè ou ka maryé, fanm-la ka pozisyoné on jan, é nonm-la on jan, é lè ou ka rantré an kavo-a, sé lanvè. Non, ce n'est pas le jeu. Ce n'est pas le jeu, hein ? Ce n'est pas le jeu. Mais c'est ça, ce n'est pas le jeu. Mon jeu, quoi. C'est un jeu, mais ce n'est pas mon jeu. Le jeu de Deschanel. Jé a Deschanel. Travay, travay, fè travay lèspri. Wi, wi, wi. Sé jé, sa. Lantèman. Alò, ki diférans, wi, voilà, lantèman é on maryaj. Aïe. C'est pas le jeu. C'est un jeu, oui, mais c'est pas le jeu. Maryaj-la ka rantré dé zyé anlè lotèl-la, é mò-la ka rantré pyé-a. Tout ça c'est un jeu, mais ce n'est pas le jeu de Deschanel. Ah wi. Tousa sé on jé, mé pa le jeu de Deschanel la. Deschanel ka sitiyé'y on dòt koté ankò. Ay. Ka i di, rézolisyon ? Rézolisyon. Ay, ay, ay. Deschanel ki di, a pa li ki bèt, sé jan ki di, jou a maryaj-la, on sèl moun ka vwè tou-la. É jou a mò-la, tout moun ka vwè tou-la. Ay, ay, ay. Wi. Wi. Yo, kilo la. Déja, déja, ba li, ba li. Wi. Non. Non, wi. Déja. Wi, ba'y. On ti bonòm ka rantré légliz san chapo. Atansyon, en, répété la. On ti bonòm ka rantré légliz san chapo, wi. Jeu de mots. Ou konnèt li avèk chapo. Sa sé on klou. Ah, bravo. Mé wi, yo ka di on ti bonòm ka rantré légliz èvè chapo, wi. Èvè chapo, wi. Èvè chapo. Wi, ou di san chapo. Èvè chapo, wi, sé on klou. Sé tout sa, palan dè légliz, madanm ka kaka anlè'y tou doubout. Ay, ay. Bouji. Bouji. Bouji, bouji. Madanm ka kaka anlè'y tou doubout. Bouji. Messieurs et dames, j'ai acheté une chemise 25 francs. Comment était la chemise ? J'ai acheté une petite chemise 25 francs. Comment était la chemise ? Ay aka Jabour la, achté on ti chimiz 25 fran. Kijan chimiz-la té yé ? Nèf. Wi, èsplikasyon, ba on jé la. Kijan chimiz-la té yé ? Té nèf, dakò. Mé apré. Achté 25 fran, kijan chimiz-la té yé ? Ah, chimiz-la té 9 é 13 é 3 ka ba'w 25 fran. Voilà. Pa pran kou, paské sé menm yo chimé. Et sinon, la dame qui n'aime pas les garçons.